Ikuti ya, Nak. Iya, Deng Imam. Saya nikahkan kamu, Carlota binti Barumbung, dengan emas dua batang beserta leko-leko dibayar tunai. Salampe, lama na mi itu anaknu berpacar siagang i Ronrong? Iya, 30 tahun mi. Apa itu na kerja i Ronrong? Kudengar-dengar ini pengusaha picing. Apa itu pengusaha picing? Pengusaha penutup botol kayak ini. Baru mi. Iya, saya anakta? Carlota, keluar ki dulu, Nak. Iya, Tetta. Rinni ko mempo. Masuk ka dulu sana memasak, di. Iya, Salampe. Kapan pi mae melamar cowoknu ke sini? Minggu depan pi na bertamu, Tetta. Jangan lupa banyak berdoa. Iya, Tetta. Sayang, kapan pi datang melamar? Na tunggu maki Tettaku. Sabar mi, minggu depan pi. 30 tahun maki ni pacaran. Ditunggu mi karena baru juga ni laptop bisnisku. Kira-kira berapa itu na mintakan ka Tetta? Kita pa bicara. Iya. Aji, erok ka mae passuroi anakna Aji Barumbung. Ih, betul ka ja, Nak? Ada ji ka boli-bolikannu, Nak? Iya, nia ja. Kodong, anak. Tetta, mau datang mi Deng Ronrong melamar. Kodong, erok mi bunting anakku, kodong. Tea maki menangis, Tetta. Ka tena ja kusilariang. Bukan begitu, Nak. Nuonjok ki bangkengku. Pala popporo ka, Tetta. Ka tena kuissengi. Assalamualaikum, Tetta. Datang mi calon suamimu. Iyo, datang mi. Waalaikumsalam. Tama mako rong, Nak. Iya. Tetta, ngapa tu mae kabaratta? Baji-baji. Nia ka anne battu erok passuroi anatta. Mampu jako ka? Iya, siapa ka? Pau maki. Tea mako jai-jai, Nak, 20 juta. Tea ki kana-kanai, rate anak anne punna 20 juta, Tetta. Oke. Sombong amat. Assalamualaikum, Pak Imam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tama ki mae. Pak Imam, ada perluku ini, anakku mau kukasih kawin. Apa? Toanu mo antu nu erok bunting? Tena ki, anakku. Oh, iya, Kak. Corona anne. Itu tu mentong ini, Pak Imam, eh. Apa bagus itu kupanikah anakku? Kalau bagus hari Minggu. Beh, kita pa mentong ini, Pak Imam. Apa-apa itu harus kubawa? Ngerang mako jangang leleng siagang jangang kebo. Pak Imam, katte la pabunting. Oh, na pabunting ko kah? Iyo, bukan cincin ini. Oh, ngerang mako leko-leko. Oh, iya, iya, Pak. Iya, iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Menuju ke sana ma ini. Iya, ke sini maki. Siap-siap ma ini. Iya. Gammara mentong anakku, eh. Kenapa juga anak gammara? Jadi, gammara mentong ko, Nak. Di bayi ni, kapita cini-cini mi matan. Kato, ambil iko dulu, Nak. Itu dia kena kacamata ki. Eh, kaluppai. Siap maki, Nak Carlota? Iya, siap ma. Kita ji? Iya. Ikuti ya, Nak. Iya, Deng Imam. Saya nikahkan kamu, Carlota binti Barumbung, dengan emas dua batang beserta leko-leko dibayar tunai. Saya terima nikahnya Deng Imam. Salah, Nak, ulangi. Saya terima nikahnya Carlota binti Barumbung dengan emas dua batang dengan leko-lekonya tunai karena Allah. Gimana para saksi, Bu? Sah? Sah.